Kriye ye barodo, yobo faude. We barodo, faude. We barodo, fauda. Kriye barodo, yobo faude. We barodo, faude, we barodo, faudamba. Kondre we barodo, yobo faude. We barodo, faude, we barodo, fauda. Kondre we barodo, yobo faude. We barodo, faude, we barodo, fauda. Kondre we barodo, yobo faude. Trowe watra na goro bedi maisa, trowe watra na goro bedi maisa. Mama no mandi we, goro no mandi we, diwi wanu. Trowe watra na goro bedi maisa, trowe watra na goro bedi maisa. Mama no mandi we. Panya u de kalmio, mi no mako. Djendje loyo, mi no mako. Ma mi nene srefi sabi taki fa mi libi tan. Mi dondro dwengo, mi no mako. Banya u de kalmio, no mako. Djendje loyo, no mako. Ma mi nene srefi sabi taki fa mi libi tan. Dondro dwengo, no mako. San we du, san we du dapede, san we du na ini a kamra un kadoro. San we du, san we du dapede, san we du na ini a kamra un kadoro. Yeah, yeah, fire, san we du, san we du dapede, san we du na ini a kamra un kadoro. San we du, san we Piti piti un srefo, dan meki wan kofo. Aye, aye, sani na doro. Aye, aye, sani na doro. Aye. Tye ma piti piti un srefo, dan meki wan kofo. Aye, aye, sani na doro. Aye, aye, sani na doro. Aye. Nyafaro, nyafaraisa, nyafaro, nyafaraisa. Mama Diego de nyafaraisa. Nyafaro, nyafaraisa, nyafaro, nyafaraisa. Mama Diego de nyafaraisa. Te yu e suku mi dada, a no mi dada e. Te yu e suku mi dada, a no mi dada e, a no mi dada, mi na uma, a no mi dada e. Te yu e suku mi dada, a no mi dada e. Te yu e suku mi dada, a no mi dada e, a no mi dada, mi na uma, a no mi dada e. Te yu e suku mi dada, a no mi dada e. Ma te yu e kari mi dada, a no mi dada e, a no mi dada, mi na uma, a no mi dada e. Te yu e suku mi dada, a no mi dada e. Te yu e suku mi dada, a no mi dada e, a no mi dada, mi na uma, a no mi dada e. Ma te yu e suku mi dada, a no mi dada e. Te yu e kari mi dada, a no mi dada e, a no mi dada, mi na uma, a no mi dada e. Te yu e suku mi dada, a no mi dada e. No prei fa nyuma obi a No pray for you, ma. No pray for you, ma. Obia no pray for you, ma. So ten so. Obia no pray for you, ma. No pray for you, ma. Obia no pray for you, ma. No pray for you, ma. Obia no pray for you, ma. So ten so. Obia no pray for you, ma. No pray for you, ma. Obia no pray for you, ma. No pray for you, ma. Obia no pray for you, ma. So ten so. Obia no pray for you, ma. So ten so. Obia no pray for you, ma. Ma so ten so. Obia no pray for you, ma. Ma so ten so. Obia Suma e pele fu a kama e. A no sabi a kama obia oi. Efu yu no sabi fu a kama o. Odi, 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 odi mensen. Goeiedag, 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 goeiemorgen, goeiemiddag, goedenavond. Alamala san de lontu nanga ala lespeki fu Anana, lespeki fu tata. Want dan we tijd dat je doet, ze doet het door rustig stil. Meteen so mi de wil op drai drai. Ma mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu, na nen fu tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo. Chima fu chima, kaba fu kaba, profe fu profe, dat na mi. Mi e bari na ala lespeki fu mama, fu tata, wan. Èn mi e bari odi gi ala den konfo fu unu san tyari un kon tide kon fu sa, a radio, a tv, a telefon fu kon arki a program a konfo na wi sani. Mi e bari mi piki fu piki, mi piki fu gron, mi piki fu busi, mi piki fu liba, mi piki fu loktu, mi piki fu sabana. Mi e bari odi gi un alamala, ala den bigisma san de lontu, te na den wan san go a sabana fu mama sei te fu papa sei. Te na den wan san ben de bifo bifo, te a Sranan kondre, te ala presi tapu a grontapu. Mi e bari odi gi unu, lespeki, grani nanga sakafasi tapu a sonde bakadina disi. Als ik goed mag weten, vandaag is 15 oktober 2023, mensen. Moi, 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 tide wi o taki abra wan sani san wan sisa aksi mi, èn a sisa disi mi poti en tapu a pasi, èn tide a si, èn ala kontakt de dei san e kon, de neti san e kon, èn de dei san pasa, a si bun sani. Sanede sama no man krin den oso, a gersi a hebi, ala sortu sani e kon na mindri, ala sani e kon na tapu. Sanede a sani dati e psa, tide wi o taki abra pisi tori dati, bikasi a sisa taki yu no, brada, yu no, yu mus taki abra sani bikasi wan lo sma san a sabi e sidon nanga a pisi problema disi. Dan wi o go ini a pisi tori disi, ma kon fosi mi kon doro, mi e bari odi gi un alamala, te na Sranan kondre, te na Para dape, te miti koti bakasei Para, len tutu, weti santi, redi doti, dri tabetye, langa tabetye, Brokopondo, Boven Brokopondo, Sipaliwini, Nickerie, Coronie, Kawna, ala den presi dape, mi e bari odi nanga ala lespeki nanga sakafasi. En iedereen daar so tapu Pontbuiten, dan go pasi, Efraim Sege, abra broki dape, Saron dape, ala den presi dape, èn dape na binnenstad van Paramaribo, ala den sma dape na East, West, Zuid, South, ala presi dape, mi e bari un wan bigi odi tide tapu a sonde bakadina disi. En de mensen daar zo in Frans Guyana, mi e bari un tu wan bigi odi dape. Alamala, Ricardo dape na Frans Guyana, Celine, Froniki, odi, odi nanga Daniel, odi, odi un alamala dape. Èn dan mi e bari den sma dape na ini Tatakondre dape na Zwolle, Hilversum, Rotterdam, Utrecht, Arnhem, èn Bembre dape, èn den presi, Hilversum, yu sabi toch, Lelystad, ala den presi san mi no kari, mi e bari un dape wan bigi odi fu den in heel Europa, èn mi e bari den sma dape na in België, wan bigi odi dape. Orlando Steinbach, a tapu wan bigi yari tide, a fiyari esde, a ben fiyari esde, a tapu wan moi fiyari, moi bigi, bigi, a sma, a brada disi un kan si en tapu Facebook, altijd e post nyan, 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 nyan sani, e meki sma watertanden, ma esde a ben tapu wan bigi yari. Èn mi e bari den sma dape na Frankrijk, wan bigi odi tu dape, mi e sanga den pikin nanga ala sma dape, mi e bari un tapu a heri grontapu wan bigi, bigi, bigi odi, van hier uit New Jersey, mensen, tapu a sonde bakadina disi, mensen. Èn den wan san ben abi sikiwan na oso of na atoso, un kon betre es'esi kon baka na un lobiwan. Èn den wan san tyari den lobiwan go a sabana, mi e kondoleri un alamala fu dyaso uit. Èn den sma san ben abi bigi fiyari so den afgelopen dagen, like Orlando esde, nanga ala den trawan san mi no sabi, san mi kari, kari den niti. Mi e fersteri un alamala, mi sabi un nyan, un produ, du ala sani. A brada taigi mi zonet taki a bori ala sortu nyan, mensen. Brada, mi e fersteri fu hieruit nanga yu nanga yu hele gezin. Brada nanga sisa. Moi tori, moi tori, moi tori, san yu sa. Èn mi wani taigi unu, ik ben heel, mi sabi wan lo fu unu e wakti tapu mi piki. Ik ben heel, heel, heel achter, achter met van alles en van alles. Dat tra, ah, nou weet je dit nou. Ya, a wiki disi mi du wan bigi sani. A no wan bigi sani, maar mi teki dri luku tapu mi a dei dati, en so op een manier suku mi fu go achterhaal ala mi achterstand san mi abi te veel. Mi no e meki moiti mi e du. En mi ben luku luku wan fasi fa mi kan poti ala sani, omdati sanede merendeel mi e sribi sonleisi ini a deiten, kande 12 uur mi e kon oso dan mi e go sribi. Dan te mi wiki dan e kon taki dati a lati bati, so, en dan mi e go sribi baka fu tamara, maar in elk geval, ik heb een programma bij elkaar gezet san mi o du, san mi o achterhaal den achterstand san mi abi, san mi bel den brada nanga sisa. Ma brada sisa, san mi go doro, fosi fu go doro, wi o go doro nanga ala sani. A moro bigi sani san un altijd mus abi, en a bribi, dati na a eerste sani. Bribi tapu yusrefi, lobi yusrefi, brasa yusrefi. Omdati sanede, dati na den bigi sani san wi leki libisma mus waka tapu a grontapu. Den bigi sani san un mus du unsrefi. Want wi e si tide fu a dag ala sortu sani, feti, kiri, ala sani e psa tide. Omdati wan lo manipulatie de ini a grontapu disi taki wi libisma e feti unsrefi, wi libisma e kiri unsrefi. Un na enigste meti tapu a grontapu san wi e kiri unsrefi, ma wi no e nyan unsrefi. En dan wi e kiri unsrefi fu noti, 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 bikasi ala sani san de tapu a grontapu o tan, en san libisma meki o vernietig, ma san Nana Tata poti no e vernietig. Yu sabi toch, wi e denki wi wani vernietig, ma wi no man vernietig. Na leki son sma abi a denki taki den o tyari wan lo lei kon abra konfo en prei ala sortu sani fu meki, fu manipuleri libisma, en meki sma denki taki na so a de, ma a no so a de. Omdati son libisma wani meki trawan denki dati den sabi ala sani abra konfo, en den kisi ala konfo e bari tapu den ede, of den kisi ala konfo, want konfo e kisi den, a no konfo, den e kisi konfo, a no konfo e kisi den. En fa yu mi sidon dyaso, mi no sabi ala sani, mi no abi ala den konfo tapu a grontapu, bikasi konfo de moro konfo. Na verleden mi yere wan konfo kari en nen, wan Kromanti, mi fergiti a Kromanti nen, a konfo taki: En na so wan Komanti. Noiti mi yere a Komanti dati, so wan Komanti, en mi ben ferstan di a konfo kari en nen taki: En na so wan Komanti. Bikasi noiti mi yere so wan Komanti, dan mi skreki even. Mi no skreki, mi taki, hè? A taki: En na so wan Komanti, so na Komanti nen, so a taki so a nen, ma so den kari den Komanti dati. En dan pe den ben si taki furu sani, den dati sonten, sonten wi e denki wi sabi ala sani, no. Bikasi, leki fa mi e taki altijd, mi e wroko a obia titei e wroko so, ma dan yu abi wan tra obia wroko heri tra fasi, dan yu, wondru de moro wondru, kon poti en so, brada sisa. En daarom a sani de bun fu un sabi unsrefi taki un altijd un mus bribi unsrefi, tapu yusrefi, altijd yu mus bribi san de na yu. Efu konfo e bari tapu yu ede, efu konfo e taki nanga yu, yu mus accepteri ala sani, en yu mus brasa en hori, yu mus lobi a sani dati, omdati, en yu mus bribi, omdati sanede, yu abi furu sma san e waka tide, fa den de, brada nanga sisa, san e suku yepi jaren, jaren, ma den no man feni, den no man, den e waka so, den e waka so, ma den no man, yu ferstan, en dan yu abi konfo san e kon taki nanga yu, san e sori yu sani, san e leri yu wan lo sani, dan yu mus brasa en, en dan yu mus bribi san yu e si, san yu e yere, en san yu no e si, yu mus bribi tu, bikasi dati na a bigi sani. Want yu sabi toch, brada sisa, a sani de tu, sonten, sonten wi e lasi bribi sonleisi. Wi e lasi bribi, omdati sanede wi e waka, wi e waka, wi e waka, waka yari in, yari uit, wi e go oso in, oso in, wi e go liba in, liba in, wi e go a busi, wi e mopo a busi, omeni busi wi e waka, omeni tangi wi go poti, ma noti no e pasa. Ma san na a sani, sonten, brada nanga sisa, na wan kodo sani, wan pikin sani nomo, yu abi fu trowe go ini a watra, of trowe ini a liba, of trowe go ini a busi. Dan ala sani e lusu. Omdati sonten, sonten wi e denki taki sonleisi na wan bigi sani mus pasa, ma sonleisi na wan pikin sani e aka. Dan na aka dati, efu yu waka go na wan kwakzalver, dan a man dati, of a uma dati e meki a sani de moro erg san leki yu denki, of leki yu abi ini yu ede dati e pasa nanga yu. Ma tra sani e kon tu, brada nanga sisa, san un mus sabi tu taki, iniwan libisma, iniwan libisma abi en eigi pasi san a mus waka. Iniwan libisma abi maka tapu en pasi. Iniwan libisma o go doro a dungru fu a pasi fu en. Ma te a pasi kon krin, a faya kon leti a dei san a faya o kon leti a pasi, bikasi no wan pasi e tan dungru. No wan, no wan pasi fu no wan libisma e tan dungru. Altijd a faya o leti wan dei. Èn te a faya leti, dan yu mus sorgu taki yu waka na bun fasi. Yu waka fa yu mus waka, wanti mi o taigi yu wan sani, brada nanga sisa dyaso, taki, leki fa mi sidon dyaso toch, mi e taki sonten sonten brada a man se taki a de so gemakkelijk. No, no wan sani. Mi sidon dyaso. Un sabi a fasi fa mi tron obiaman. Fa a de, a ben de wan langa pasi. Ma yu sabi a sani san yu mus abi, a bribi èn a feti. Yu mus altijd feti fu san yu wani. Yu mus altijd feti, a no trobi fa a feti o de. Te mi e taki feti, a no gewoon feti. No, yu mus pusu yusrefi èn hori tapu, no. Na so a mus de, so a mus de. Yu ferstan? Èn winsi omeni pasi yu waka, winsi omeni kampu yu go, obia kampu yu waka go, kwakzalver kampu tu. Yu noiti yu mus taki no, mi o tapu, wanti a dei san yu o tapu, dan a kande a yuru